Stadi 4. Wat nao Gudnius? Kuestin fo openem stadi. Kuestin 1, hemi olsem: Insaed lo Stadi 3, yumi lukim finis hao Jisas hemi talem staka difren taem, mi nao olsem samting. From olketa mi nao toktok blo Jisas ya, siusim wanfala from olketa wea hemi garem spesol mining long yu, mekem yu save moa abaotem Jisas. Eksplenim waswe nao yu siusim. Oke, yu nao yu siusim wanfala from: Mi nao mi laet blo disfala wol. Mi nao mi kaikai wea hemi save givim tru laef. Mi nao mi olsem get blo sipsip. Mi nao mi rod nomoa fo go long Dadi. Mi nao mi givim laef long pipol an fo mekem olketa laef baek moa. Riding from Rom 1, ves 18 kasem ves 20. God hemi somaot dat kros blo hem bae hemi kamdaon from heven. Bae hemi panisim olketa pipol hu i agensim hem an duim enikaen ravis samting. Bikos diskaen nogud wei blong olketa hemi stopem tru toktok blong God. Stat kam taem God hemi mekem disfala wol, olketa samting lo wei blong God wea yumi no save lukim, olketa kamaot klia long olketa samting lo wol wea hemi mekem finis. Olsem yumi save dat hem nao hemi tru God, an hemi garem paoa wea hemi stap olowe. Dastawe nao, olketa pipol kanot sei wea olketa no save long olketa samting ya. Kuestin 2. God hemi no hapi long olketa pipol hu agensim hem, an olketa garem ravis wei. Wae nao God hemi sei olketa pipol ya no garem eni ekskius long wanem nao olketa duim? Riding moa. Rom 1, ves 23. Olketa nogud pipol, olketa lusim finis disfala wei fo mekhae lo God hu hemi laef olowe. An olketa wakem olketa kaving wea i luk olsem man. An olketa wakem olketa kaving wea i luk olsem bed, an snek, an enikaen animol moa. An gohed fo wosipim olketa. Kuestin 3. Olketa pipol ya, olketa stat fo les fo wosipim God. Watkaen rabis samting nao olketa stat fo wosipim? Riding Rom, sapta 1, ves 29 kasem 31. Disfala riding hemi talem yumi abaot olketa ravis wei blong olketa pipol wea olketa les fo wosipim God. Ves 29. Olketa fulap lo enikaen ravis wei. Olketa joles tumas. An olketa kilim dae nara pipol. An olketa raoa nomoa. An olketa save trikim evriwan. An olketa ting nogud oltaem abaotem nara pipol. An olketa gosip abaotem nara pipol. Olketa tok spoelem nara pipol. An olketa heitim God. An olketa spoelem nem blo nara man. An olketa tinghae lo olketa seleva nomoa. Olketa save tingabaotem enikaen wei fo duim olketa ravis samting. An olketa nating obeim mami an dadi blo olketa. Olketa nating garem gudfala tingting. An olketa save raverave nomoa. An olketa no save kaen. An olketa no fil sore lo eniwan. Kuestin 4. Yu herem finis, Baebol hemi talem plande nogud samting wea olketa man save duim. Hao? Diskaen ravis wei hem stap insaed lo famili o vilij o sios blo yu? Long Baebol lo Rom 3, ves 10 kasem ves 12, hemi sei olsem: Evri nogud pipol nomoa i stap. An evri pipol lo wol olketa gohed fo duim evri rabis samting. No eniwan luksave long wanem hemi stret. An no eniwan tinghae long God. Evriwan i go rong finis nao. An olketa evriwan nomoa i nogud. No eniwan lo olketa hemi duim eni gud samting. So Kuestin 5A. Wanem nao olketa ves hemi talem yumi abaotem evri pipol lo wol? Riding moa, Rom sapta 6 an ves 23. Yu mas lisen gud long wanem nao mi ridim abaotem wei blong sin. So ves 23. Bikos taem eniwan hemi stap long wei blong sin, wejes blong hem nao dae. Bat from yumi joen wetem Jesus Christ, Masta blong yumi, God hemi givim fri nao disfala presen long yumi, wea yumi save garem laef wea hem no save finis. Kuestin 5B. Yu herem gud wanem nao mi ridim finis? Okay. Bae mi statem ves an bihaen yu nao yu finisim. Bikos taem eniwan hemi stap long wei blong sin, wejes blong hem nao wat? Nara ves fo yu finisim olsem. Bat from yumi joen wetem Jesus Christ, God hemi givim fri nao disfala presen long yumi, wea yumi save garem wat? Riding Rom 5 an ves 6. Long barava taem wea God hemi siusim, Kraes hemi dae fo helpem yumi pipol blong sin, wea yumi nating save helpem yumi seleva. Kuestin 6. So wae nao Jesus hemi wiling fo dae fo yumi? Riding moa, Rom sapta 5, ves 8. Bat God nao hemi barava somaot lav blong hem long yumi, wea Kraes hem dae fo mekem yumi fri, taem yumi pipol blong sin yet. Kuestin 7. Wat nao dae blong Jesus hemi soem long yumi? Sapos yumi biliv long blad blong Jesus, biliv nao mekem yumi stret long ae blong God. Datwan hemi barava gud nius, ya man. Bat Jesus save givim yumi samfala presen moa. Yu lisen long riding an talem kam wanem nao olketa samting wea Jesus hemi save givim. From Rom 5 an ves 1. Bikos yumi biliv long God nao, hemi mekem yumi stret long ae blong hem. Dastawe Jesus Christ, Masta blong yumi, hemi mekem yumi stap long pis wetem God. Kuestin 8A. Bikos yumi biliv, Jesus Christ hemi mekem yumi stap long wat nao? Wetem God. Riding Rom 5 an ves 9 an ves 10. Sapos yu talemaot gudfala olsem, Jesus nao hemi Masta, an sapos yu barava biliv wea God hemi bin mekem hem laef baek moa from dae, bae hemi sevem yu nao. So yumi save gud dat Kraes bae hemi sevem yumi taem God hemi soemaot kros blong hem. Kuestin 8B. Yumi talemaot Jesus nao hemi Masta. Jesus bae sevem yumi from wat ya? Den riding moa from ves 10. Bikos yumi biliv nao, God hemi mekem yumi stret long ae blong hem. An bikos yumi talemaot biliv blong yumi nao, God hemi sevem yumi. So kuestin 9, hem kamap olsem. Oketa pipol hu i biliv lo Jesus, wanem nao oketa mas talemaot distaem? Riding moa. Taem mi ridim tufala ves, yu lisen gudfala fo herem wae nao God hemi sevem yu. Hem from Ephesus, sapta 2, ves 8 an 9. Bikos taem yufala biliv, kaenfala lav blo God nao hemi sevem yufala. Diswan hemi no hapen bikos eniwan lo yufala hemi duim gudfala waka fo hem. Nomoa ya. God seleva nomoa hemi duim fri fo sevem yufala, mekem no eniwan hemi save tok praod lo hem. Kuestin 10. Okay, so talem kam tingting blo yu. Hao an wae nao God hemi sevem yu? Reading moa. John sapta 10, ves 27 and ves 28. Oketa sipsip blo mi, oketa herem save toktok blo mi, and oketa go bihaen lo mi. Mi save long oketa, and mi givim tru laef, wea hemi no save finis long oketa. Bae oketa no save dae, and bae no eniwan i save pulim aot oketa from han blo mi. Kwestin 11. Jesus hemi kolem oketa wea i folom hem, oketa sipsip blo mi. Wanem nao Jesus hemi promisim oketa sipsip blo hem? Reading lo hia moa, hemi tok abaotem olfala laef. Hemi minim wei blo sin blo yumi taem yumi no folom Jesus yet. Reading hem kam from Rom sapta 6 and ves 6. Yumi save, hemi olsem oketa nilam olfala laef blo yumi long kros wetem Kraes nao. Mekem God hemi finisim paoa blo sin, wea hemi stap long olfala laef blo yumi. Long wei ia nao, sin hemi no save gohed fo bosim yumi. Kwestin 12. Wat nao bae hapen long olfala laef blong yumi taem yumi folom Jesus? Yu lisen kam gud long samfala Baebol ves wea bae mi ridim. And talem kam samfala blesing fo oketa Kristin from oketa ves. Okay. Reading from Rom sapta 6, ves 6 and ves 7. Hemi se olsem. Yumi save, hemi olsem oketa nilam olfala laef blong yumi long kros wetem Kraes nao. Mekem God hemi finisim paoa blong sin, wea hemi stap long olfala laef blong yumi. Long wei ia nao, sin hemi no save gohed fo bosim yumi. Taem man hemi dae finis, hemi fri nao long paoa blong sin. So kwestin 13A. Yu save talem kam eni blesing wea tufala ves hemi tok abaotem? Narafala reading moa, hemi kam from sem sapta, bat bae mi ridim ves 5 and ves 8, bifoa yumi ridim ves 6 and 7. So ves 5, bikos yumi joen wetem Kraes finis long dae blong hem, yumi save joen wetem hem tu. And bikos yumi dae finis wetem Kraes, yumi biliv dat bae yumi stap laef wetem hem tu. Kwestin 13B, hemi kam from ves 5 and ves 8 wea yumi jes ridim finis. Hem sem kwestin olsem 13A. Wanem nao oketa blesing wea tufala ves tok abaotem, bat tufala difren ves distaem. Fo kwestin 14, yumi jam go long Rom sapta 8. Reading hem Rom sapta 8, ves 1 and ves 2. Nao yumi stap joen wetem Jesus Christ finis. So no eniwan save jajem yumi moa and se yumi rong. Bikos gudfala wei blong Holy Spirit, hemi givim yumi tru laef, bikos yumi joen wetem Jesus Christ. Kwestin 14 hem olsem. So yu herem disfala ves finis. Kwestin hem olsem, hu nao hemi fri? Olsem hem se, so no eniwan save jajem hem and se hem rong. Reading Rom 8, ves 6. Sapos wei blong sin hemi kontrolem maen blong man, bae hemi dae lo hem. Bat sapos Holy Spirit hemi kontrolem maen blong man, bae hemi garem laef and pis. Kwestin 15. Okay, so kwestin hem olsem. Hao nao oketa hu i biliv save garem laef and pis? Reading fo kwestin 16 hem kam from Rom sapta 8, ves 11. God hemi bin mekem Jesus Christ fo laef baek moa from dae. And sapos Spirit blong God hemi stap insaed lo yufala, bae God hemi givim laef moa lo bodi blong yufala wea i save dae. Hemi duim diswan from Spirit blong hem wea hemi stap insaed lo yufala. Kwestin 16. Wat nao Spirit blong God bae hemi duim fo yumi taem hemi stap insaed lo yumi? Maewat, yumi herem plante samting from olgeta ves lo Baebol lo hia, wea hemi barava gudnius tumas long tudei. Reading Rom sapta 8, ves 16 and ves 17. And long paoa blong Holy Spirit, yumi save kolem God olsem, Abba, Daddy. Holy Spirit nao, hemi talem spirit blong yumi dat yumi pikinini blong God. Bikos yumi olgeta pikinini blong hem nao, bae yumi garem olgeta blesing we hemi laek givim lo yumi. Kwestin 17. Wat nao Holy Spirit blong God hemi talem long spirit blong olgeta hu i believ? Okay, tingting and prea. Plante pipol save long Jesus. Hemi mekem bigfala sens lo laef blong olgeta. Sapos yu laek fo save lo Jesus tu, yu prea disfala prea dis taem. God, Daddy lo heven, mi sin tumas lo ae blong yu. Mi kam lo yu and mi askem yu fo fogivem mi. Mi believ dat Jesus nao hemi Son blong yu. Mi laek fo tok tangkiu lo yu dat Jesus hemi dae fo mi and givem mi niu laef. Mi laek trastem yu and folem Jesus olsem Lord and Savior blong mi. Amen. Sapos yu prea disfala prea, hem gud fo yu go talem lida blong grup blong yu, o eni Kristin fren, o pasta lo sios. Stadi 4. Olgeta samting fo tingim baek. Buk blong Rom hemi wanfala leta we Aposol Paul hemi raetem fo olgeta Kristin hu olgeta stap lo Rom. Mesej blong Paul hemi olsem. Hem kam from Rom sapta 1 ves 17. Gud nius ya hemi soemaot disfala wei we God hemi mekem olgeta pipol stret lo ae blong hem. Man hu hemi believ lo Jesus, bae hemi stret lo ae blong God, and bae hemi garem tru laef. Bikos yufala believ, kaenfala lav blong God nao, hemi sevem yufala. Yu no duim eni gud waka fo hem. God seleva nomoa, hemi duim fri fo sevem yufala. Efesus sapta 2 and ves 8. Long Rom 1 and ves 18, Paul hemi talem yumi dat God hem no hapi tumas long sin blong yumi evriwan. Yumi evriwan garem staka sin long laef blong yumi. No eniwan hem gud. Long Rom sapta 6 and ves 23, Paul hemi talem yumi wages blong sin nao dae. Okei, so bae yumi hao? Hemi wanfala bigfala problem we yumi nating save stretem. Bat yu save, God hemi garem ansa fo disfala problem nao ya. Dae blong Jesus. Long John sapta 3 ves 16, God hemi lavim oketa pipol long disfala wold tumas. Dastawe nao hem givim kam San blong hem. Eniwan hu hem biliv long hem, bae hem no save dae, bat bae hemi garem tru laef we hemi no save finis. Jesus nao hem tekem disfala panis we yumi evriwan sud tekem. Sakrifaes blong Jesus hem fo eni man hu hem biliv. Yumi nating save helpem yumi seleva. Taem yu biliv long Jesus and dae blong hem, datfala taem Spirit blong God mekem yu stret long ae blong God nao. Bikos dae blong Jesus nao pemaot evri sin blong yu long kros. Tru samting nao, disfala lav blong God hem barava big tumas fo yumi, and hemi barava gud nius tu. Narafala gud nius blong Jesus Kraes hemi olsem. Sin no garem paoa ova yumi nao, and Holi Spirit blong God nao hem stap insaed long evriwan hu i biliv long Jesus Kraes. Yumi pikinini blong God nao. Holi Spirit hemi mekem yufala fo kamap pikinini blong God. Holi Spirit hem talem yumi dat yumi pikinini blong God. Yumi save kolem God Daddy long heven, bikos yumi pikinini blong hem. Evri samting ya hem barava gud nius, and hemi wanfala maeti bigfala blesing fo evri pikinini blong God.